Bampangi bakristu bana ya Nzambi, mbote na beno. Ngemba ye kiese kuvanda na bantima na beno. Bubu ikele lumingu ya 22 ya mvu B. Na lumingu ya bubu, na Santu Marko, Kristu kele kupesa mvutu na bamfarisi ti basoniki ya bansiku, bayai kele kubokuta nde sambu na nki balongoki na nge kele kuzitisa ve bansiku ya bambuta. Bo kele kudia nkatu kuyobisa maboko. Bampangi batondama, Kristu mene kupesa bo mvutu na kutuba nde yo kele mbote na kuyibukisa bansiku yayi nyonso. Kansi beno kele kuzitisa bansiku yayi kaka na munoko, kaka na balèvres, kaka na bibebo. Kansi beno kele kuzingila yo ve ya kieleka kieleka na bantima na beno. Beno kele kupesa Mfumu Nzambi ntonda kaka na munoko, kaka na nganda, kansi bantima na beno kele ya kupola. Beno kuyobisa ntete bantima na beno. Bantima na beno mene kufuluka ti kimpala. Bantima na beno mene kufuluka ti bumolo. Bantima na beno mene kufuluka ti kimuyibi. Bantima na beno mene kufuluka ti lulendo, ti kimbeni, ti bisalasala ya mpila na mpila. Yezu Kristu kele kuyibukisa bo nde yo kele mbote na kuzitisa nsiku ya Nzambi, na kusadila yandi ya kieleka na mambu kele kukatuka ya kieleka na bantima na beno. Sambu Yezu Kristu na mvutu mene kupesa kele kutuba nde kele yina ve ya beto kele kudia kele kupesa beto mpasi, kele kubebisa bwala, kele kunata mavwanga, kele kupesa bangindu ya mbi, kele kupanza bwala, kele makambu kele kukatuka na bantima na beto, ya kele kubasika na nganda, yina kele kunata mavwanga. Yina kele kunata nki muti beto kele kuyekula bampangi, beto kele kuyekula bwala na beto, beto kele kuyekula bandonga na beto, beto kele kuyekula banduku na beto. Makambu yina yonso kele kukatuka na ntima. Yo yina Kristu kele kubambula beto mbundu na kutuba nde beto fwete kuyobisa bambundu na beto, beto fwete kuyobisa bantima na beto. Na mpila nde bisambu ya beto kele kusamba, makambu ya nyonso beto kele kusala, yo kuvanda ya kieleka nde beto kele bakristu. Bampangi batondama, nsi Kongo, bakristu mingi, banzo Nzambi mingi, bantu kele kusamba na ba coin ya ba rue nyonso, ba coin ya mabalabala nyonso, banzo Nzambi bisakasaka. Kansi luzingu ya bantu ya konso kilumbu kimuyibi, mavwanga. Awa yo me kumaka nde ba enlèvement, makambu ya mpila na mpila. Mais za wa bangoma mpila yo ke tata na lumingu, za wa bangoma mpila ke tata, ba micro, ba guitare, ba baffle, ba nki, bantu ke yimba, ke kina, nde bo kele kusamba, bo kele kupesa Nzambi ntonda. Pesa ya kieleka Nzambi ntonda na ntima na nge, mpangi na mono. Pesa Nzambi ya kieleka ntonda na luzingu na nge ya konso kilumbu. Bampangi batondama, keti nge kele sadilaka Nzambi na munoko mpamba to na ntima na nge ya kieleka? Keti nge kele kaka kuyobisa nganda na nge, nde bantu kumona nge nde nge ke kwenaka na nzo Nzambi, bantu kumona nge nde, oh, munu ke sambaka Nzambi ya kieleka. Mais kansi luzingu na nge kele mpamba. Kansi luzingu na nge kele mavwanga. Bampangi batondama, beto fwete kudiyula beto na beto, bampangi ya Afrika, mais ntete ntete bampangi ya Congo Démocratique, kana beto ke sambaka ya kieleka. Kana beto ke sambaka ya kieleka. Kana banzo Nzambi na beto kele ya kieleka bisika yayi ya beto kele kupesa Nzambi ntonda, kusonga yandi makambu na beto, kusamba ya kieleka, kunata bisambu na beto ya kieleka na yandi, nde yandi kuwa bisambu na beto, yandi kusadisa beto. Beto kele kuboka, kusamba, kusamba, bandinga mpila na mpila. Kansi luzingu na beto ya konso kilumbu, luzingu ya mpamba, luzingu ya bagoigoi. Yo ina Santu Yakobo na mukanda ya zole, kele mpi kubambula beto mbundu, kele kusadisa beto na kutuba nde, kana nge kele kukwikila ya kieleka na Nzambi, lukwikilu na nge fwete kumonana na bisalu na nge ya konso kilumbu. Lukwikilu fwete vanda ve kaka ya mpamba mpamba, non, yo fwete kumonana na luzingu na nge ya konso kilumbu. Santu Yakobo kele kutuba nde, na mpila ya nge kele kusansa bana bansiona, na mpila ya nge kele kutubila bantu ina kele ti ndinga ve, na mpila ya nge kele kusadisa bansukami, ikele nzila ya kieleka kele kumonana nde nge kele kusambaka Nzambi. A beto, beto kele kusambaka Nzambi Kongo yayi. Beto, inki Nzambi ya beto kele kusambaka? Beto kele kusambaka yandi inki mutindu? E Nzambi ya ngolo yonso, wila beto mawa. Nzambi, wila beto mawa. Kwisa ye sadisa beto. Kwisa ye wa bisambu na beto. Kwisa ye wa bidilu na beto. Kwisa ye wa beto. Sadisa beto na kukwenda na ntwala, na mpila beto fwete kuzingila ya kieleka luzingu na beto ya kimukristu, yo kubuta mbuma. Yo kubuta mbuma ya kieleka, mbuma ya busantu, mbuma ya lutondo, mbuma ya ngemba, mbuma ya masonga. Bampangi batondama, na mukanda ya ntete, Deutéronome, Moïse kele kusonga na bana Israël: Beno kuzitisa bansiku ya Nzambi. Kana beno mene kuzitisa ya kieleka bansiku ya Nzambi, beno ta kubaka nsi yayi, ntoto yayi ya Nzambi ponaka sambu na beno. Ntoto yayi ta kuvanda ya beno, kisika ya bwiki ti ya miliki kele kitoko. Yo ta vanda ya beno, kansi beno fwete ntete ntete kuzitisa bansiku ya Nzambi. Bampangi batondama, bubu yayi, mikanda ya santu kele kubinga beto ya kieleka na kuzitisa bansiku ya Nzambi. Ya beto kele kuzitisa bansiku ya Nzambi, yo kele kusadisa beto mpi na kuzitisa bansiku ya nsi. Ikele kusadisa beto na kuzitisa ya bo kele kubinga na français la loi constitutionnelle. Ikele bansiku ina, nsiku ya nene ya bwala kele kunatisa, kudiatisa makambu yonso. Kana beto kele kuzitisa yo, luzingu na beto kele kukuma ya ntomo, ya kitoko. Kana beto kele kuzitisa yo ve, luzingu na beto kele mavwanga, kele kisakasaka, kele ya mpamba. Yo me kuma kaka nsiku sambu na mfumu, nsiku sambu na muntu yayi, nsiku sambu na bayayi. Ina yonso kele kunata mavwanga. Bantu fwete kuzwa ntangu ya kuzitisa bansiku. Bansiku ya familia, bansiku ya dibundu, bansiku ya nsi, bansiku ya cité, bansiku ya banzo nkanda. Beto fwete kuzitisa bansiku. Ya beto kele kuzitisa bansiku na mpila ya kitoko, na mpila ya bulemfu, na mpila ya lutondo, yayi ta kusadisa beto nde luzingu na beto kutoma. Nde beto kutula luzingu ya muntu na ntwala. Ye beto kutula muntu na ntwala bonso kigangwa ya Nzambi, yayi fwete kuvanda na luzitu, na ngemba, na lutondo, ye na masonga. Lukwikilu na beto, na bisambu na beto ya konso kilumbu, ta kumonana ya kieleka, kana beto kele kuzitisa bansiku ya Nzambi. Ya beto kele kuzitisa bansiku ya Nzambi, beto ta kuzitisa bansiku yonso. Bampangi batondama, mabwala kele kupanzana, bantu kele kuvutuka bitumba, mavwanga mingi, nki? Luzitu ya bansiku ikele ve. Yo ina lumingu ya bubu, mikanda ya santu kele kubinga beto na kuzitisa bansiku. Kuvanda farceur ve, kuvanda muntu ya mavwanga ve, zitisa bansiku na mpila ya beno wakanaka. Na mpila ya beno kele kuzinga na kimvuka, zitisa bansiku. Kangula ntima, mpangi na mono, yobisa ntima na nge. Binga Nzambi, samba yandi ya kieleka. Yezu Kristu, yayi ya kusadisaka beto nde beto kubingama ya kieleka bana ya Nzambi, yandi kukwisa na beto. Yezu Kristu, kwisa sadisa beto, yobisa bantima na beto, yo kukuma mpembe bonso mpembe ya mpemba, yayi ta kusadisa beto nde beto kukwikila ya kieleka, na bisambu, na ngolo yonso, nde luzingu na beto kusoba. Yo kuvanda luzingu ya kitoko na kati ya bantu, ya bantu kele kuzitisa bansiku. Bwala na beto ta kutoma, na kisika ya bidilu ke diaka ve. Bisika ya ba enlèvement kele diaka ve. Bisika ya bisalasala kele diaka ve. Kansi kisika ya bantu kele kuzinga kitoko. Ya mpila ya Isaya kele kutuba, kele kisika ya ba léopard, bango, ta kuzinga ti bankombo. Kisika ya bambisi ya nene nene, ya makasi, ta kuzinga ti bambambi. Bo ta kunwa masa kisika mosi. Ina kele ntoto ya beto fwete kubaka bonso bakristu. Ntoto ya mpa, ye luse ya mpa. Yo ina mono ta kupesa beno lusambulu ya Mfumu Nzambi. Nzambi ya ngolo yonso kusambula beno, Tata, Mwana, ye Mpeve Santu. Amen.